Badiaba somoirangode an·ching social media-rango skatang agana man·anina, aganani gimin ian dakgipa a·selrang ong·ronga. Sakantina salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga. Anga ka·donga na·song sakantini koborrang namtokengen. Da·alni video de ian Rington D Marak bia social media-o, Facebook-o post ka·gipao bia comments ong·gija dakenba ka·ani gimin namen neng·nikanirangko man·enga. Ia somoini bako bia kema bi·atenga Pa Conrad Sangmao. Maina Pa Conrad Sangmako bia ong·gija dakenba aganachim, iani gimin bia kemako bi·atenga. Da·o na·song sakantini gimin bini kema bi·atenggipa video-ni clips-ko na·songna anga mesokatenga. Anga mingsa indemna u·iatna gita amenga. Mija anga an·ching A·chik jatko dilenggipa Pa Conrad K Sangmako anga ong·gija agananiko dakman·aha. Indemna uarangko angko kema ka·china aro paltini dilenggipa aro paltio dongenggipa manderang baksaba angko kema ka·china. Indemna anga sakantion mol·molenga. Indemna paltio dongenggipa manderang kema bi·ode Pa Conrad K Sangmaba angko kema ka·gen indemna anga ka·donga. Indemna angaba Pa Conrad K Sangma baksa skangde bini noko dongjaoba, bia baksa golpona alapna man·jaoba, angaba bia baksa an·na gita indakaia. Maina angaba bini CM-na dakchengmiting somaio angaba bina jakko on·paa. Indemna aro nogipani MP-na dakpaoba angaba bina jakko on·paa. Indemna uarangko gisik ra·ode angko kema ka·gen indemna anga Pa Conrad K Sangmakoba kema bi·na gita sikenga. Indemna jean paltio dongenga, sakantiba angko kema ka·gen ka·donga. Indemna na·song kema ka·na sika ong·ode kema ka·china. Indemna Pa Conrad K Sangmaoba anga kema bi·aniko dakenga. Indemna anga mikkangchi indakgipa kamrangko ka·taijawaha. Maina anga mija gualaniko dakman·akon. Indemna mija iangba bilsirangba anga NPP baksan ong·a. Indemna uarangko mikkang niode na·songko nambatgen indemna anga bibira·a aro mikkangchiba anga bina jak on·kugen indemna anga an·tangko ka·dongenga. Indemna angni election ID card man·chengaoni anga gipin baksa ong·kuja. Indemna bilsisa mamang TMC-na anga dakaha. Indemna uanoni anga da·oba TMC ong·jaha. Indemna NPP-ona anga da·oba bakrime kamko ka·kuenga. Indemna angni gualanirangko NPP paltio dongenggipa worker-rangba aro NPP-ko dilenggipa sakanti candidate-rangba angko kema ka·ode nambatgen indemna anga sakantio mol·molpaenga. Indemna sakantian angni kema bi·aniko knachakode nambatgen indemna anga kusi ong·a. Indemna na·song indiba kema ka·na sikja ong·ode maiken. Na·songosa angade mol·mola. Indemna kemade anga bi·engamo. Indemna Pa Conrad K Sangmachiba anga kemako bi·enga. Indemna angni gualanirangko, angni dakgualanirangko kema bi·ode nambatgen. Indemna anga na·songo mol·molpaenga. Indemna sakantikon anga sakantichin kema bi·aniko dakatenga. Indemna na·song angko kema ka·ode nambatgen, mikkangchi anga dakaniko daktaijawaha. Indemna mikkangchi je candidate-ba ong·china, je mandeba ong·china, sakantikon anga indakgipa kamrangko, gualanirangko je gita gualgenchimoba, je gita gisik namjagenchimoba anga uarangko daktaijawaha. Indemna je candidate-ba A·chik a·songko, A·chik jatko dilgipa gimikan ong·a. Indemna Pa Conrad K Sangmaba da·odipet angni agananirangko, angni dakgualanirangko angko kema ka·ode nambatgen. Maina na·songo mol·molaniko dakenga. Indimna mikkangchi anga indakgipa kamko ka·taijawaha. Indimna na·songo anga mol·molaniko dakenga. Kemaba bi·enga, CM Pa Conrad K Sangmakoba anga kema bi·aniko dakenga. Indimna na·song, maina angni gualani dal·bea gualani ong·aha ong·ade mo. Indimna ua angni gualanirangko na·song angko kema ka·na man·ode nambatgen. Indimna na·songo mol·molaniko dakenga. Indimna na·song sakantikon, NPP party-o dongenggipa sakantikon anga mol·molenga. Angni kemako na·song ra·chakchina aro angni dakgualaniko na·song angko kema ka·chinani anga na·songo mol·molenga. Inde Pa Conrad K Sangmaoba mol·molaniko dakenga. Tel bia mo. Na·song sakantiba nikna gita man·aha, bia kema bi·atenga, an·tangni dakgualani gimin. Anga ka·donga, iani giminde NPP party-ni manderangba, team-ni manderangba, ba Pa Conrad K Sangmaba kema ka·gen. Maina changsako mo, badiaba somoirangde mandede gualanirangkode dakade dakaia. Unigimin kema ka·gen inba chanchia. Aro an·ching dakgualani kamrangko ka·engon namen simsakna gita nanga, badiaba somoirangode an·ching simsakjani a·sel, an·ching skatang ku·sik gam·na man·ani gimin social media-rang an·ching skatang aganaia. Unigimin control ka·na gita man·na gitaba nanga an·ching mo. Unigimin an·chingde control man·ja. Uani a·sel an·ching post-rangoba comment skatang ka·ataia saksa sakgipa, agane mai ong·gen, ma ong·bong·joni chanchia. Ja·manode an·ching an·tangni agangipani gimin an·ching an·tangan kratcha·na nanga unaba ga·aka, unigimin simsake gimikkon dakbo. Somoi bang·jajok, 22-on kal·engjok ripengrang, na·song jerangan ra·na gita skachim ra·na gita man·gen. Jerangan lottery ra·enba namnikachim, ia Zikzakni ong·a. Unigimin na·song ra·na gita man·gen, jerangan ra·na gita skachim. Details-ko na·songna anga ia video aganangen. Jerangan ra·na gita skachim skip ka·gija niangaibo aro jerangan ra·na gita interest ong·jachim skip ka·angaibo mo ripengrang. Ian lucky draw ong·a. Wagipara Chadambe Integrated Village Cooperative Society, chong·motin Zikzakni ong·a ne ripengrang. South West Garo Hills, Meghalaya-ni ong·a. Unigimin ian draw date-e 23-ko ianode donachim, 23 November 2025 dake ong·genchim ong·oba, 23-de Robibar sal ga·akani gimin, 22-on kal·gen ne, 22 November 2025-o kal·skagen. Unigimin tiket kingsani damde ia na·song nikna gita man·enga, 100-san kingsa ra·genchim ong·ode. Buksa ra·genchim ong·ode 1000, first to last mamung offer dongjawa ianoba ripengrang. Unigimin buksao king 13 coupon number donga, tiket donga mo. Aroba book number-ba ong·ode king 14 ga·akgen, book number-koba man·chapgen, buksa ra·genchim ong·ode, buksani dam 1000. King 13 donga tiket ne ripengrang. Unigimin bilongen namaha prize-rangkoba an·ching niangna, mai mai prize-rang donga ne ripengrang. Dake mingna skanggipana 15 lakh cash tangka, chong·motin lakh 15 tangkako on·gen. Gnigipa TVS Jupiter, gittamgipa 5 lakh cash, brigipa TVS Sentro, bongagipa Alto K10, dokgipa 1 lakh cash, snigipa 1 lakh cash, chetgipaba 1 lakh cash, skugipa, 10, 11, 12, iaona kingkingde 50,000 daken on·enga. Jen 13-gipa lastgipa prize, uan Maruti Celerio. Aroba dongkuenga ripengrang, sengbo ne. Mai dongkuenga, uan consolation prize. Consolation prize-ba bang·en on·aha, sak 25-na donga ripengrang ne. Unigimin skanggipa, gnigipa, gittamgipa, bri, bonga, chong·motin sakbongana 20,000 dakenba cash tangka, iade consolation ong·enga. Ripengrang, 6, 7, 8, 9, 10, chong·motin sakbongana 15,000 dakenba, uchi 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20-onade 10,000 dakenba, aro 21, 22, 23, 24, 25, chong·motin sakbongana 5000 dakenba consolation prize-ko donenga. Aro jerangan book ra·genchim, uamangnaba book prize-ba bilongen namaha, skanggipana lakh 1 cash tangkako on·gen, gnigipana 50,000, gittamgipana 30,000-ko on·enga, jerangan book ra·engachim. Book prize-ba donga. Na·song jerangan ra·na gita skachim, screen-rang angni contact number-ko on·ataha, na·song ra·na gita man·gen. House-de 1 house-oni 5 house-ona donga, mai house-ko nanggenchim, na·song ta·rake contact ka·bojok. Somoi bang·jajok, 22 November-on kal·gen, ok ripengrang ne. Unigimin jerangan na·song ra·na gita skachim ra·na gita man·gen, aro maikobarang ma·sijagenchim ong·ode, na·song sakantin sing·na gitaba man·gen. Ok, ta·rake ra·e donbo ripengrang ne.